Boah, ik liiv, ik haa tö fuul iiten. Ik uk. Man hat wiar sa gur. Jeft 'nen achteren? Naan, sonst plats ik. Heest dü wat achteren, Mooter? Bit nü es't ek klaar. Man en litj Stün, da haa ik wat achteren. Da ken wü jaa förter spöli. Fuul Toonk fuar di Medai, Line. Jaa, fuul Toonk. Hat wiar aur di Maaten gur. Fuul Toonk, Line. Skel wü oftaui? Dit maaket di Maskiin. Fuul Toonk, Mooter. Fuul Toonk, Mooter. Diar ek fuar. Spöli man förter. Heest dü Teerlings en Beker? Haa ik. Wel wü nü förter spöli? Fan jüster? Oo jaa, wü nem di Talen mol. Di üðern teel jaa töhop. Wü Dreenger teel töhop, di Faamner nem mol. Ik ken gaar ek molnem. Da teelst dü uk töhop. Okay, gair luas. 3 mol 6 es 18. 6 en 3 es 9. 6 mol 6 es 36. 6 en 6 es 12. 4 en 6 es 10. 4 mol 6 es 24. 5 en 6 es 11. 5 mol 6 es 30. 2 en 5 es 7. 2 mol 5 es 10. Wü kür uk me trii Teerlings spöli. Hur dit dach? Töhopteel es dit salev. Ose en Maiken teel tau Talen töhop en nem me di terst mol. Forstuun ik ek. Luki jir, di jest es en 4 en di taust es en 1 en di terst es 5. Wü reekeni 4 en 1 en 5 es 10. Dit forstuun ik, man me molnem ek. Bluat Maiken en ik nem mol, dü ek. Heest jaa rocht, molnem gair mi nönt ön. Wan wü biiring man weet, hurdeling dit molnem gair, es't gur. Nü spöli. 3 en 5 en 5 es 13. 8 mol 5 es 40. 2 en 3 en 4 es 9. 5 mol 4 es 20. 6 en 6 en 6 es 18. 12 mol 6 es 73. Naan, ik sen ön Reeg me Teerlings smit. Hurom dit dach? Aurdat 12 mol 6 72 es. Oo jaa. 5 en 5 en 3 es 13. 3 mol 10 es 30. 5 en 4 en 6 es 15. 9 mol 6 es 54. Nü es wat achteren klaar. Ali Hunen taui en da hen tö Staal ön Kööken.